Tate aha khan ase, etu tate. Etu khan toh bridge toh eman bhal ase. Sabi. Hello, family members. Sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Aru guys, nabori kena subscribe kuri dibi, comment, share, like kuri dibi de. Yang Minang. Khoya master. Okha khoya master. Hi. Hello. Yate bi, yate handsome toh. Yate Chinglong la khoya master. Chinglong laga. Chinglong la kana kukai ase. Kana papa. Ha, kana kukai. Papa toh howa nai. Oi. Aru yate ekta ase. Mok lom na, mok lom. Busy ase tai toh. Mok lom na, mok na. Kuda kuda ke busy ase. Lobo toh. Aya, papa sabi ni. Papa sabi ni. Video lo ase. Hoi toh, video lo ase toh. Etu. Guys, aji toh moikhan bosti te program ekta te jai ase. Toh rasta bi eman bia ase, ena koise. Kena log pabo najane. Toh bosti kena punchibo, etu la journey vlog anibo de. Rasta bia hoise de. Etu para moikhan aru bi rukhi na ase. Sabi. Sab rukhi na ase. Guys, finally, bosti punchise. Rasta toh olop toh bia thakise, hoile bi Isor morom para eku diktar nahoi na bhal para punchise de. Etia pastor la ghor te ase, moikhan aha ase. Yate hi pray kuribo, aru kuri kena moikhan ena rest kuribole ase. Toh video kun khan para skip nakuri kena sai dise, thank you so much. Next video te log pabo de, guys. Bye bye.